Akamadala, akamadala, muloli muherwa, nesipindi silia esisulisia emima, emilukha nende emisiro ekia Abaluya. Esipindi sia Akamadala siringala kano kosi, nokhuringala limenya liefwe mumadala kefwe, muchingongo chiefwe nende muchimbeka chiefwe echia mumbo. Olwa lero, omosi muyakha ama muya, noringala ndoba nori, khudakha khuchakia, imbakha ire okhusirisia likhula lie limenya liefwe, nokhuringala bamama ama balara balia abarulanga nibacha namilimo. Bakwanisibwe balipwe ama khaba? Ambi, ambi, muloli muherwa, bola amachubo kao khunamba iri khu screen, 0742664333. Ambi, khuchiririsie, khumera nisie Prisca Achuki, nelwanda yori Napiu Stangaus. Ambi, ambi. Anjakira mukhono mulungi, ambi mama. Ambi, ambi, khumera ni Lilian Bella. Orio. Wow, ambi, isauti ndayi ya Pastor Wycliffe Openda. Orio muno. Murio muno baloli baherwa, ambi ambi, muri buchiro lwa amakhuwa kene kano kesipindi sia Akamadala. Akhuchake makhuwa kakhungare, kendelee, ama kari mutandao, ama osi mulimenya liao, ololori baba nende mama, khuchake lara, ario khula milimo. Mama lekherwe mudala muno, lara nafunya sichiambo, ajong'ere makulu, ara khumesa, arula khukhola milimo. Nebirira khumbe mama, ochaka echuli yosi sia inyumba, afuire, akhole buli sindu siosi siosi, ario khola milimo. Eri swali ni, bikwanisibwe alipwe ama khaba? Anjake nende mama. Khulondokhana khulwa ebise bino shingala eshialo shifwana, nende khuliwo nende abandi basamulanga, nende khuliwo nende abandi bashili khunyola obunyala okhusamula ta. Kho sasa lano, khulondokhana shinga lano yamenya nende omusakhulu wa munzu, anyala khulola kweli toto mama wuno nikala aonga muno, alikho nende ebindu kidogo kidogo byanyala khuba niyenya khurumishira, nomba shinga eshindu kidogo shianyala khuba niyenya lwangu, emuwesiekho eshindu shiokhumu-appreciate mbire olwa mama okhola ikasi indayi. Orio muno. Aya, khande ebelala. Kwanisibwa alipwe? Embara mbu, kwanza sana karibu, karibu sana muloli wa Western Nyota TV, orio muno, mukhana wefu Prisca, khushipindi shilayi. Embara mbu inzu, khumwima kwo Muluya, khuchachire akhale. Yali tsinji mbu mama yetsa ango. Ikasi yiye ni yokhutsia amatsi, okhukasia amakhuwa komwitala, ahakikishe mbati inzu ni indafu. Ne Abaluya betsa bapara mbu aundi ino ni kasi yiye yakhoyere okhukhola. Kho kaba omundu akhola ikasi yiye aundi shakhoyere okhukhola shina, okhu-appreciate tawe. Lakini khwakhachaka okhukhola, khwakhola mu civilized world. Lano khuteshania, khubola, bala khureba mbati, "Ewe ikasi yiyo ni irena? What is your profession?" Nobola mbati, "Esie ndi daktari, nasi ndi mfanyi biashara." Kho fwesi pe, uno arula atsie khukhola, uno yesi arula atsie khukhola. But unfortunately, khuli nende, nomba fortunately, khuli nende abandu bebeshikhaye abalanyalirwe okhutsia khukasi ta, shinga lala mama abolire. Ikesi khuli nayo latest ni omundu musatsa yetsa munzu naparamba ta, amang'ondo keke kosi pe, amang'ondo keke ni kamaana khuyomba ikasi ilekherwe ingo. Bari bulamba buli mbati, kata kaba mbati otsia okhola ikasi mukampuni nomba wherever, ikasi itonyere ingo ni ikasi isiro sana khuyomba ikasi yotsire okhola. Kho kaba onyala ochaka okhufuya tsingubo, ochache okhupangusia inzu, ochache okhutekha, you realize mbu ikasi yotsire okhola ili ikasi ya maana khuyomba yoleshere munzu ta. Shichira niwitsa munzu nonyola mbati oshiri okhufukirwa, oshiri okhutesherwa, oshiri okhufuyirwa tsingubo, abana bashiri okhukasibwa khutsia khusukuli. Nolola kata amang'ondo kwitsire nako kauma ikasi ikakhoyere ta. So, embara mbati the best thing nokhu-appreciate mama oba natonyera ingo, omubire mbati kasi, in fact, in most cases, shili kata mama ta, chepse bindu khurula fwesi. Nonyola omwana weshikhana utonyere munzu kama house girl. Kata kaba khumulipanga nende attitude mbu iyo ni ikasi yiye, lakini obulamba buli mbu ikasi yomunzu ni ikhongo sana okhuyomba ikasi yosi yosi unyala osuba khukholera elwanyi. Yes. Orio, orio muno muloli muherwa, ewo machubo kao nakari, rulelesie mbwe, opara ori mama ama lara oba nodong'ire ingo, akwanisibwe okhulipwa, ne khuno khubolisibwe bakhaye babiri. Endelea sa khulukhuringala, noluberesia machubo kao khunamba iri khu screen. Khali mama ndikhurebe ndi, ololori mundu nali urachire, ama khubole newe obola mbe oli urachire, adong'ere khusirisia bino bindu biosi munyumba. Nuchira wafunya kwate enyumba siri uli khaire ibe, of course, onaba nende obusangafu. Ne sina ese kama bamenyi be nyumba ino, mukhaire mukhole musirisie bulala bulia bwokhwelewana bulimenya? Noli nende omukhana wokhukhonya ikasi munzu, ne atongere nabana bobo, atongere afuye tsingubo, yenya ahenge abana bali munjira indayi, bali batsia khutsia kwanza khusikuli, ashughulike kwanza, abushire mapema nyumushe okhukhola. Ayenjera abana balia, kaba bali bokhusingwa asubuhi ino, ubasinjire, ubafware bulayi, bali bashira amafura, ubakobere mpaka khusikuli. Yakhacherera, acherere mushiringo khubukha ta. Yenya mwenye akasie inzu munjira indayi. Abateshere, abakasire ikasi munywe nichai, yani munywe murure mutsie. Khandi omutsitsa murio ashine tsikasi tsindi tsienya akhole inyuma iliyi. Shingana oyo mama womunzu nomba noli papa, nocherera munzu mulia, kata nonyola omwana nashiri okhukhola shioba nombolere akhole ebindu bilia, shichira tsibiti tsino tsiosi pe netsinyinji omundu mulala. Netsikasi tsinyinji. Sholenjira munzu nende obusolo, nomba ochaka khubola mbu wikhalenge nokhola shina ta. Nomba obukule ebirenje ore khumesa, lano olambisie kabisa ochonyene. Nobukula remote mumakhono oli khu TV. Kenya wikhale hasi upare mbu ati kakhaba neiwe mwene, onyala khukhola shina? Sinjira khola shia onyala khukhonya omwana omukhana ulia, kaba nokhutekha, nomba kakhaba nokhuyengeresia abana, ne omusutiakhwo khumukhonya ebindu bindi. Pana bomulesheresa buli shindu shiosi pe ta, nishichira ayula abundu, omwana uno nomuleshera abana, onyola abana sendi shibalire ta. Abana bakhupasa tsimbungu balira eshifune mbu luyinjira munzu ochera netsimbungu. Nobuyoka obira omwana omukhana shokhole shino tawe. Abana bafwana bari atsire khusikuli khubera nawe wasinjire obateshere shibali. Ashiri kata okhukhaba okhutekha shiokhulia sapa tawe, eyocherere wikhale. Wenya shikakholemo kario. Orio muno. Mbara no khuchaka obulayi ni okhumanyisia mbu ati omundu oba noleshere munzu, niye custodian webindu bio biosi bibiri munzu. Na Bible ibolanga mbu ati omwoyo kwomundu kuliwo ebindu bibie biri. In other words, webindu bie bingi biri niwo omwoyo kukwo. Okaba mbu ati oleshere mama munzu, nomba house girl munzu, yenya khwamanyira mbu ati omuleshere ebindu bibio biosi, omuleshere omwoyo kukwo. Yeah? Omuleshere omwoyo kukwo. Injira yindi mbu ebindu bio biosi bio mumwoyo, omuleshere mumakhono koko. So, ebise bindi khumala khula bamama, nomba abana bakhuleshere munzu kama house girls. Esie balanga house girls, ebalanganga house managers. 'Cause actually nibo bamanaganga ebindu biosi baleshere. Ni kakhaba it's your wife, or I mean, wamuwe mbu ati wenya abe a housewife, shichira again, neshindu shikenyekha khwikhala asi nokhudiscussa. Yolutsinji mama onyala okhuba, onyala okhwenya okhuba shina. Nabakhubira mbu ati, "Esie shindenya okhukhola obukhala ta, shindenya okhukhola ikasi ta, nyala khuba housewife." And that, according to your salary, ikhwalawa mbu ati at least omukhasi wo abe housewife. Then, as a housewife as she is, kenyekha mbu ati abe comfortable khuba housewife, khabe nanyala okhudeliver well. Kho injira indayi yokhumuhesia a comfortable environment, nokhumuhesia a small salary. We may not call it small, lakini at least omuhesie atmosphere yokhumanya mbu inzu yino, eshindu shiekholanga emuappreciatanga. It's important that way. Okay. Inyala okhukhaywa okhulipa shingana nakhoyere okhulipwa. Onyala okhukhaywa okhumwesia appreciation nga nakhoyere okhumuappreciata. Lakini at least okhulondokhana nga obunyali bubwo buli, hakikisha mbu omukhasi oleshere munzu, ikasi yomuleshere, akholere obulayi shichira alachikhola obulayi okhulondokhana nga lomuappreciata. And it's a two-way traffic. Yesi noba nocherera, kenyekha amanye mbu ati kweli yesi ikasi yotsire okhukhola, probably you are also sacrificing. So, omundu omukhasi mbara mbu ati ali nende a lot of challenges when it comes to balancing. Shichira kenyekha mbu ati appreciate omukhasi watsa owuwe, atsire okhukhola ikasi, lacherera achonyere. In fact, advice indi yakhenjira, amuappreciate orio muno khucherera, ahinie ebilaro, if anything, amwesie, amanye mbu ati kweli yakhola munzu, yeah. Lakini yesi yakhola munzu kenyekha amanye yesi omukhasi uno awonjere munzu muno, ne awonjere nakhola emirimo. At least kata kaba mbu shasamule ta, in a one way or the other, paka abe nachonyere. Yeah. Kho embara mushiro khutsia khuyalisia, kenyakha mbu ati mube nende obuyangu bwo appreciate each other. Enyala khukosa khuba daily, lakini at least atmosphere ibeho yokhubola, okay, my wife enyole omushahara nyanga ino. Of course we are talking of 1st of November. Emishahara lano chakachaka khuingira mumifuko chiabandu, ya. At least wakhanyola omushahara kukwo, itsa khumesa obire, mama, enyole omushahara kwanje ngoko. Niwe onga muno nokhola ebindu bino biosi pe. And utsi out of 80,000 enyolere, at least ekhuwesiakho 15,000, khushi khuchaka okhukasia ebindu bindi bilio, wesi at least omanyekho shonyala okhukhola shina, shonyala okhukhola. If ebindu, tsiexpenses khuli natsio khumesa, sinyala okhwalawa. Shichira, of course, nonyola omushahara kwa 80,000, for example, omukhana wefwe Prisca, oli nende abana bane mu high school, ya, inzu yenya ilipwe, ya, aundi ya, muli nende omukholi mumukunda, emikunda chiri okhulimwa, abandu befwe ba Western. Nonyola mbu ati 80,000 tsiwele. Yeah. Ni mama uno oshiri khumuappreciate ta. Kenya yetsa a level yokhuunderstand mbu kweli abana ni nabefu, mikunda nechiefu, inzu neyefu, namang'ondo komukhulu nanyolere kosi pe katsirire mubindu bio biosi pe. Ne borora mura khuisabu yaba ebindu ebyo. Isabu yo ni nditsakho. Actually shikenyekha abe ignored tawe. By the way, notema okhumuignore, khura muisabu, oba ignore inzu yiyo. Lakini shendema okhubola ni priorities. Yeah? Priorities. Of course, ye anyala, ni priority number 1. Ni part of amang'ondo khunyolere kano. Actually, amang'ondo kakhoyere khuba kanje ta, kakhoyere khuba kefu. Yes? Yeah. Khole ketsere, shiketsere khusieta, ketsere khufwe. You get it? Kho khwikhala hasi nikhupanga, khubola lano khunyolere 50,000 omushahara. Of course, abana paka babe khu school, number one. Khushiri khuchaka khumanya shingana nokhunaba ebitenge nende nokhushuka liswi, number one, abana batsia school. Number two, khukasie ibudget yokhulia. Yes. Alafu khubakho nende akha saving kidogo. Okhumanya lano out of that saving, my wife, ifare yokhutsia khukasi buli nyanga paka ibeyo, chira still we need to continue with life. Lano kakhatoka kama 10,000, nanembira omukhasi wanje mbu khunyala nende 10,000, olutsi jori. Nomwesia at least 5,000, nautong'a nende 5,000. Nomba 2,000, nautong'a. At least abeho appreciated in a way. Lakini I'm talking of a scenario whereby omukhasi uno, amang'ondo kefu kano kosi pe, khwikhala hasi khupanjire. Khwitsulie mbu Nanjira akhudayanga 10,000. Ni lano akhayire. Abole mbu, kuno nikwo omwesi kwo mwisho mpaka khulipe. Kho eshiendema khubola mbu ni khu appreciate omukhasi wuwo nende salary ni very key. Lakini khushiri okhula abwene yao, kenyekha khumanye bati priorities ni tsirena, kaba bati anyala khu adjusta okhwitsa oli. Ishida ili mbu onyola amang'ondo amanji, yeah, oyena ebindu bindi priorities, nowibilile your wife, mbu yesi akhoyere okhuba appreciated, akhoyere okhufwana obulayi, akhoyere okhukasia liswi lilio obulayi, akhoyere okhubakho neshilano shilayi yesie, nachina that uyo nomukhasi wa fulani. I think khula abwene yao enyala khubola bati abalia befwe abasatsa khukwire. Nembola endi khu screens mbu khumanya shinga loli kama omusatsa khuyenga khumukhasi wuwo. Yeah? Khumanya shinga loli omundu mukhasi khuyenga khumusatsa wuwo. In other words, omusatsa wuwo arulanga munzu natsia khukasi nomba nachenda erwanyi. Nokhumanya, oh, inzu ili ili nende omundu mukhasi. Nende omukhasi atoba natsia khushiro, natsia khuchenda nomba natsia mushiama shiabo, you know, merry-go-round. You don't need to tell us, siendi mayinga. Lekha weng'ale omukhasi wuwo afwana nachenda khulwanyi, nokhumanya toto oli mayinga. Mara kakhubelesia muloli muherwa. Especially kama dala khuchirisa makhuwa aka housewife okhulipwa munyumba. Ndikhureba endi, numuli nende house girl munyumba, chiro sende cha munamupangira, chiro necha munamulipanga end month. Mbona house girl nabulao, mama aralipwa? Oh, lirebo nelianje. Lirebo definitely nelianje. Shichira khube nende house girl, number one, nishichira mbu khunyala khumulipa. Shichira shonyala khurera house girl nolali nende obunyali bwokhumulipa ta. Mpaka mwikhale hasi mulole lano ikasi tsiefu tsiakhaba tsinyinji, ne obuyangu buli nabwo nobutiti khunzu. Akhaba omundu unyala khukhola shina? Okhukhola emilimo chiango, chialafu khuli nende tsikasi tsindi elwanyi. Shichira khuleshe okhuba nende housewife ama house girl, nishichira mbu lano obunyali bwefu bwokhulipa house girl bwakhatuka. Hapana, olola obunyali bwa Nyasaye okona milimo, asikhale. Mwana wa Prisca. Ndenya ulechesie obulayi. Okay. Yeah. Chira ndilete teye obulayi tawe. Muloli wa Nyota TV alanyola ishida mukamba. Noli nende obunyali bwo khu, for example, a company, Western Nyota TV, khoyera khuba nende more than 1,000 staffs. Lakini khuhayanga kodi khulondokhana nende obunyali bwefu ta. Kho lingana obunyali bwefu bukhula, okhulao ta, igap ilano kenyekha khujaza omundu. And honestly, khuli nende tsifamilia tsindi tsikenyekhana tsibe nende house girls, lakini tsinyalira ta shichira mapato kabo kali asi. Kho kabida bati mama latukha yenya okhutsia okho, by the way, khuli nende bamama bakhola emilimo shichira shibenya, shichira hali imebidi. Batsie bafuyire omundu khubanyole eshindu. Batsia okhufuyira omundu, ese bindi mala enjendakho Nairobi ilia, nendola Eastleigh. Onyola mama achinjire omwana khumukongo natsire okhufuyira omundu tsingubo. Look at that picture. Okhumanyisia bati auma injira yosi yosi indi anyala khukhola ta. Yeah? Lakini yakhabere nende injira yosi yosi, yakhaleshera omwana weshikhana nende omwana ingo, nasikala khaba nokhufuya tsingubo, nanyola 500 namurera 100 nomba 150. You know, making work easier. Lakini wacha. Kuli nende Baluhya, basacha Baluhya, basenasi, bale bali nende mima, mukari sikie bola. Ali nende obunyala bulia kabisa, lakini awele ekona milimo ke, awe. Nakhola emilimo. Ebara bali ando ndejera okhwitsa. Mbere wano mama yanyira sana. Yeah. Oparo ye baba bare kusangire. Mama nachira kuitsa kubola. Ndejere mbole, nomanyire oli nende obunyali. Honestly, oli nende amang'ondo, ne amang'ondo kali, instead yokhulila bati okhoyere khu appreciate your wife nokhumwesia easy time munzu, olutse bati okhole other things. Ebindu bilanyala okhurera, okay, olutse bati amang'ondo yakore mushindu shindi shichira ikasi yomunzu ni ikasi yiye. Otemanga okhubola bati, uno shali omukhasi wuwo tawe, uno nomukholi wuwo. Kata khaba nomukholi wuwo akhoyere okhulipwa. Obulamba buli bati noli nende uwezo, every, buli omukhasi womunzu akhoyere okhuba, if anything, khusalary. Oli nende amang'ondo kono, olola kweli tsibills tsitsio tsiakhakhalikha, wakhatonga nende almost 50,000 mumang'ondo koko. Esia mama isalary, at least, yes, afeele bati she is appreciated, ali munzu, nanyala. Ishida ili, mama we, mukhana wefu Prisca, shichira khuli nende a very thin line, khubolanga makhuwa kano. Khuli nende abandu bali nako, banyalirwa, khuli nende abandu ba strugglanga. Khuli nende dynasty nende hustler. Lakini shikhutema khubola khuli, ni kaba bati khuli nende inzu inyalirwa. Mama akhoyere khuba khusalary. Honestly, mama akhoyere khuba khusalary. Lakini inzu ino nilanyalirwa tawe, mama akholere khu understand. Orio. Hai, mama okhaye. Okay, ndahanda khutumira bamama bakhaye, baberesibwe isalary ama Bamama bakhoyere bayebwe. Chaka asubuhi shiwikhala singana obushiere. Oli nomwana aliranga yanuna, yakhamala okhununa kata obusara omwesie nde khulia aliranga, wenya omusinje, wenya omuwesie shina eshiokhulia, wenya ofuye tsingubo, munzu ne ingubo yopangusinje, omukunda kwokhulaka okhulindanga, kakhaba oli ingo. Wenya otsie mukunda otsie wache, oshiri kata okhwakakho kata basho baraka tsing'oli alwanyi, oshiri kata okhuraka mbu, ong'ang'anatsa omundu mulala buli yiye. Lakini papa uno larulire, arulire. Kata namukunda shiatetsa khukhonyayo ta. Yalabushire. Shiabushire yenye khumanya mbu omufunichire obusara wakharera yao. Yakhanywa obusara bwono mpaka aba ne chai. Atsire okhuchenda khumwanda ilwanyire nabashe. Ngana ingo ile ikolomani batsire khwikhala polukho. Lano abwene bakholao shi? Lano kera sujioni iliya. Munzu muno shikhulia tawe. Shikhulia tawe shomanyire khutsa okhulia khurie. Omama uno yakhang'anga nakhaba kata kakhaba ne liro nomba ne likhubi yakhafuka obusuma yakharaliya. Papa yena acherere shalamanyakho mama atsire kata tsing'ombe, kakhaba nokhwaya tsing'ombe, mama khuli yakhatsia tsing'ombe, asinjirire tsing'ombe, yenya atsie wesie amatsi kokhunywa, yenya akarushe atsie atekhe lunch, bana kama batsire khusikuli bacherere benye balie, berukhe tsimbiro bakalukhayo. Jioni khandi mulala tsa uliye. Nili Nairobi, khandi ikasi ndala iliye. Musakhulu shasamule. Latukha natsire alacherera. Yetsa khumanyakho mama uno, kweli ngale mulechere munzu, mulechere kula akhala ikasi nyinji. Abana nyaile khusukuli, afuire tsingubo, bakasi, yapangusie tsingubo tsitsi, afuire nende yapase, narula mukamba bena, nalabe. Akhupe bilaro irangi. Kata tsa ichai yonyene kakhaba oteshere, nashanda tsikhubukula wira abiyayi, tsara thermos amesa natsukha anywe ta. Mama khatoletsere wene shikombe, otsukhe ichai. Namapesa kakatsa mumufuko, shalalakho mama uno kenye mwesa heshima. Mama kenya khaye ingo munjira indayi. Kaba nomushara kweli tola kata akhopanga efindu fifio fiosi, mama uno kenya khabe shindu sha number 1. Tukirisanie, okay. Orio. Embara na isipota ku mama, ali point indayi sana. Ingache nenyire mbole ndi ku abakhulundu befwe, bali bandu beshisatsa, baluya befwe bali irresponsible. Mbu, okorwe shingana tsing'ombe tsiyayire, okorwe shingana lemukunda chilimire, okorwe shingana la mama ayirira abana khusukuli, ne still witsa munzu, okhoyere wenya olie, wenya osabwe, comfortably. Obwene buno bukhoyanga. Kenyekhanga ati norula munzu subuhi, wano obe nomanya ngali omwana atsia khusukuli, obe nomanya ngali omukunda kulimwa, obe nomanya shingana la abandu balia munzu omo, okhole shina? Ole, Bible ibolanga bati omundu omusatsa ulanyala khutunza inzu yiye tawe, afwana homeless. Munjira yindi mbu, kenyekhanga ati omundu omusatsa akali. In fact, khukasinje men conference. Kenyekhanga khurere omundu omusatsa abundu wakhoyere okhuba mu society. Kira khuli nde ndalusikho muranga elia, bamama barula buli subuhi, ule omundu arula natsia mumalwa. Natsia mumalwa, yeah, aonga mumalwa busa, everything anywe, alafu jioni yetsa yenya okhulia, niyenya okhupa abandu munzu mulia. I think that's wrong, honestly. Lakini khubolanga khubakhulundu, aboli yali babukhanga subuhi, ya, bamanye ngala abana batsile khusukuli, bamanye ngala abandu batsia mumukunda, bamanye ngala inzu itonyele. Lano ikasi itonyele yomunzu ni kama khufuya, khukasia, ya. Naye latsile, shatsile khulukho tawe, shingala mama abolanga. Atsile ikasi. Okhole the two-way traffic things. Wanu kenya khumanya bati, mama utonyele munzu ulia, atonyele ni ikasi. Ikasi ni nyinji yokhufuya, ikasi ni nyinji yokhukasia abana, ikasi ni nyinji yokhola shini, yokhutekha. Lakini at the same time, omusatsa uno yesi latsile, shatsile okhwikhala tawe. Aundi nomujua kali wa mjengo. Ololanga? Akhola ikasi ya mjengo khuchinga amachina okhurula asi mpaka ikulu, the whole day. Honestly, latukha nacherera, achonyere. Achonyere. Kho it's important, omundu weshikhasi amanye bati omusatsa wanje akhola ikasi shina. Nakhola ikasi yino, anyala khuba nachonyere munjira shina, emushughulikira munjira shina. Lano khuretsa tofauti yomundu utsire mumalwa nende omundu utsire khusamula. You get that? Omundu utsire khusamula acherera nachonyere. Of course, kata okhuchonya ola atukha yenza munzu, kenyekhana abe namanyire bati yesi omukhasi waleshire munzu muli achonyere at the same time. Kho bali nabandu babili bachonyere bakana. Yeah? Lakini ishida ili mbu, omunyola atsile okhumera, nomba atsile okhupa olukho, nomba atsile okhuchenda khuchachile siasa landa. Okhupopera siasa, at the shopping center, lano achera saa 10, akolwa abandu bawonjile balie, balile, emikunda chilimile chile babolanga nesisimba, nangano yesi okhubola, ndenyanga shomuteshera. You know, nono litala lili. Abundu yao nukhukwile kama abandu babili. Ikawa bati omundu omusatsa anyala khukalukha mu position yiye kama omundu omusatsa. Yeah. Of course, shili lazima mpaka obe nonyola amang'ondo amanji ta, but at least at the end of the day, oli nende eshindu shiomanyisinjia abandu khumesa mbu okholere. Onyala khuba nokholere nolanyola pesa tawe, tunaelewa. Aundi osamule khukasi nishonyole eshindu, lakini at least osamule. Yeah. Khuli nende musemo kundi, mukhana wefu Prisca, kubola bati hakuna kazi. Nonyola omundu wetsindefu kabisa, yetsa munzu abola mbu, "Hakuna kazi, tukule nini?" Kenya mbu omundu omusatsa ole shiro neshitere. Notukha nokalukha munzu obola mbu, "Hakuna kazi." Honestly, abwene yao orera failure ngo. Imagine omundu mukhasi, for example, mama atsire, in fact, ndalutsa abundu likisi bamama bali khumujengo. Bachinga amachina batsia khumujengo. Ndire ya makaba, mama bali bachinga literally amachina kokhumba tsinzu. Bachinga baira khu third floor, fourth floor. The whole day, balipwe 400. Che ndareba, bamene balipungwa shilingi nga 400. Ndireba, bamama bano baleshekha basatsa ingo. Liene liachibwa ta. Lakini you can imagine, isimba injirango, nomba inzofu, wild animal. Itsire ikwire khwikondi. Mama akhupiranga bana, "Tsia notete likondi." Bana batera, "Ai, sinde yokufuata." Finally, mama arula atsia khutetea likondi, atira isimba, ongere, abukula likondi. Alafu awo niho sasa bifuana nikudala. Nesi simba, awo niho sasa bifuana nikudala. So being one of them, and mukhubola bati omundu musatsa ali nende responsibility ananyala khulekha tawe. Afadhali ofue, lakini ofue nokupananga. Yes. Manya nti uri ngala makhuwa kamba nomurumire balolo baherwa. Sipindi ni Akamadala. Nikhuracha omwa machi, ndakhire khureba. Olole ori ebialo bia kulu, ndabola Western world. Yes. Manyire nafukusana nasi ebaluya abesikhulundu. Olola nibekhale, bandu bali okhonyana ne majukumu munyumba. Yes. Nolola bulala buria buruo, endi bulala liendelea. Balala befwe ba Africa, ebindu bya wala mufana sendera alala khulomalomere, ebo ni khulomaloma, lakini actual, yeah, tofauti. Yeah. Esie ndabola endi, ingira yokhonyera mama munyumba inyala yachirisia limenya lieng'we elia bulala. Anje akina. Chingana ebulafu, bialo bia erwanyi bakhonyana mutsinzu. Onyala khunyola nobukha asubuhi, mama abushire, nomba mama ashiyalisiye, olanyola baba abushire mapema, atekhere ichai, arere yao, amukasire kata ingubo, kata kakhaba shiatsi, mama shiasamula ta, baba yasamulanga. Abushire mapema, atekhere ichai, arere yao, kata alabusia mama itsumi ichai. Nomba kakhaba namatsi kokhwisinga, atundumie amatsi amurere yao, yeshughulikire, namubira silanda akhola shina, sibyanji byakhola netsitsanga. Narula atsia. Khandi nachera jioni, alala kweli nende shia mama uno naye, emuleshera khwakholakho efindu fulani munzu muno, naye yesi khandi atirira abundu fulani. Abwenao obulala buli munzu, ichira bamenya nomulembe munzu, nebindu biokhufurukhana binji bino shibirikhowo ta. Lakini mushialo shiefu shia Kenya, Telemundo. Auno. Khuli very thin line khubola amakhuwa kokhonyana munzu. Of course, it's happening. Shili lazima mpaka ibe US, of course, enjamire shichira mbu lano mwima kukwalilanga in the Western world kwinjire mufwe. Kata notsia mumatala kefwe, mutsingongo kabisa, nonyola bati abandu bateshanie bamanyire shibikholekhanga, bakhonyana emirimo chiomunzu. Nyola uno afuya, nyola omundu afuya kweli kabisa. I say, not once ndaya matsi, not once, sometimes I cook, yeah. Lakini khuli nende a thin line yokhumanya bati, ndenya khubola endi khu screen ya Nyota TV. Che nokhola endio, omwima kumulia kubetsanga, onyola abandu bacha khubola elwanyi, "Oh, yekhalwakho." Yeah, yeah. You get it. Oyo omukhasi yamwikhalakho. Yeah. But actually, shibula okhwikhalwakho tawe. Nokhutema khustrike a balance yokhurera omulembe munzu. Ndenyire embole endi khumurechelesi wa Nyota TV mbu, notema, nyanga yolitema khutsia mumwalo, omukhasi nali ngo, olera obuyanza ngo yawo, obushi okhulolakho ta. Shichira khuli nende mentality mbu, emirimo chiomukhasi, omukhasi yakhoyera, omusatsa yakhoyera okhukhola ta. You know, yeah. Lakini honestly, kuma omulimo kwomukhasi kwomusatsa yakhoyera okhukhola ta. Yeah. Kakhaba bati nokhutekha, a qualified husband, kenyekha abe namanyire okhutekha. Yabe namanyire okhufuya. Noli single, otekha, yes, yes, ofuya, yes, yes, wayona. Kenyekha amanye okhutsia okhutekha. Actually, esie nindanga inyanga indilola omundu omusatsa nachingire indabo khumurwe narula mumwalo. Yeah. Abomination. By the way, at a point, ndalila papa wanje nachinjira amaso, lwene lwo yali our first born niyebulwe. Ne bakhana befu bali batsile khusikuli, ne boss. I witnessed, nachinjira amatsi, shiali ndabuta, lakini nachinjira amatsi khulangula. Lakini abandu bamutsekha, khandi babola, you know, abashinditekhekho nabakolwe ta, you know, suggesting that abakolwe bali nende ingalabela, but that was not the point. The point was, mama yekhonyere, namwe omundu okhumutira mwana. So, kaba nese available agency, then I should take responsibility. Lakini lano khuli nende a mentality mbu, ino ni ikasi yabakhasi. Tsia okhola yo, ori omukhasi. Ori omukhasi. Yeah. Omuliro kwafunyire kukhasi. Iko. Omundu alala musatsa wefu obola bati, nokhola ikasi iyo oli omukhasi. Honestly. Oh, kenyekha kama society, wiyame bati ebise bino abandu, bamama, ya, oluzi bali mwijeshi ta. Bati, bakhupananga this mile. They are fighting. Bamama berusinja matingatinga. Nibali mumatatu, by the way. Most of them badrive amatatu. Hata ni conductor. Yes, conductors, collector, which means yumwa ikasi onyala khubola bino ni ikasi. In fact, babolanga mu Lusungu bati what men can do, women can do it more better. Mbu umwa ikasi olabola bati lano ni umukhasi, ni omusatsa ta. Lakini khulanga abundu khubola bulano omundu omusatsa nuli mbele. Ndichira rebe nirebe kama iwe umukhana wefu Prisca. Inzu ino onyala khuchilola oriena, inzu yomukhasi nuwasoma, nuli nende omushahara omukhongo khuyomba omundu musatsa, nibatesha nebachamana? Yeah. Chiruo. So, inzu yenyala khukhola eri? Ako kuchofunya. Yeah. Kuchofunya kwako, mulali muhero, mwe machi. Kuchofunya kuendelea kukenda ako. Yeah. Eh. Omwene dala sangala, khubakeni basangale. Omwene dala sangala, Omulori owing'ang'ara eya Western Nyota TV, khumera nesie Prisca Achuki, onyala wandaya ori Nabii Sitangauzi. Ndi nobusangafu bungi okhurera esipindi siao esilangwa mbwe Akamadala. Akamadala nesipindi singara emima, emilukha nende emisiro ekia Baluya. Mwana orebangakho sani. Mani mama yeno, munyolerekho busara mumwerekho. Nosumukhanga omuchuli mudala, paka weye elwanyi, ohakikishe mbu olwanyi luri olulafu, obuchafu bwosi bubwere mulwanyi. Arero mumukhana, nawe orule omo, ochie okona musibinzi. Munyumba omukhasi mukhulundu arula achia okona musibinji. Omukhasi mwene inyumba niyo otsia. Isimba, awelanga bari isimba, khusilanga khuri isimba. Omusaani nasumukhana ochikuta meno nende emiswaki mikhare kiria, ari ambi nende khugeti, narera bakhana siro nenya obuobia, arera sa khugeti naringala, kusa mwana ng'ina bariena, namala abisia. Nomanya mbu ukhare khubasapotanga bindu kama ebo. Ching'ombe chiboywa mukari muno, chinyala chiaya, chiakona mudala. Muno, mburi neridala, barere katikati weridala, aching'ombe chiba nichiri. Esipindi sino sinaringaranga mbwe nemima sina, nemilukha sina, nemisiro sina kia Baluya balondanga, khuringara bino ochaka eribula ama okhwibulwa paka khufwa. Obulamu bwa Omuluya bwosi siburinga. Nemima sina, milukha sina, emisiro sina kikwanisibwe, abandu badekhisana nibamenyera alala khusirisia ili bachiririsie erimenya liabwe. Esipindi ni Akamadala, ambi khuchiririsie imbakha iria khuchakise mbwe omundu wesikhasi akhairwa lipwe amakhaba. Ambi, ambi, ne nikhurachoma machi, pastor arebera ano. Sila sinekhorekha, nitukha biaba mbwe omundu wesikhaye, ama omwana esikhana, ali nende sende chinyingi, ama nemirimo kiakulu, okhira musachaye. Abandu bekhale munyumba, mudekhisanie, ama mumenyere alala, lakini mundu wesikhaye ali nende sende chinyingi, ama nemirimo kiakulu, okhira mundu wesisacha. Binekhorekha bili? Osacha nalipwa, amakana chirira kali. Ambi, ambi, mulolwero uchiririze makhuwa kena khusipindi ni Akamadala. Amaswali ngaluchi ano kuchoka bukula nukhwamala makhuwa kene kano. Ambi, ambi, mama. Parori akwanisibwa okhulipa mundu wesisacha nikali mbwe mundu wesikhaye alire tsisendi chinyingi, khubole khuri kharo newe, khurire tsisendi chinyingi, pengine khubole khuri amwe wabula emirimo. Nabwene shichira ngali mwateshania, mwabukulana, mulala namwitsa khumenya obulayi, mwitsa okhuba eshindu shilala. Ne lano omwana weshikhana uno yachaka okhusamula, omusatsa washili okhunyola ekasi, nomba yali ne ikasi niyibukha, lano nakalukha hasi. Ne nawe oli omundu weshikhasi, olaba nende omundu wokhuchingula ekulano obole bati mbona omushahara omunji okhuyomba omusakhulu wo ta. Shinga lwa okulia khuchama nomba okulana, omwoyo kulia kwetsa kurio. Kakhaba ali munzu, mwetsekho eshindu shiokhulolakho oli nomundu wesisatsa, alachendakho erwanyi naba achinalakho eshindu mumufuko. Bana alachenda erwanyi ambira bachaka okhulalosia mbu omukhasi nokhuwesinjia, amala mbu iwe lano oma shiosi shiosi, ochenda lano abashi bakhudharawe. Lakini baro bandi, pastor, bari sugar mummy, bana basiri baraga, bacha khubandu bari nde sende chiakulu. Nomanyire kharo bindu besikhaye, in that scenario, nga mukhasi na control. In fact, the cases ndakhalolakho in my office. Ne omundu mukhasi nali empowered sana financially khumundu musatsa, atemanga okhuba nende mentality yokhupara mbu ati nyala okhukhaba omundu undi uli in my class. Nonyola lilelo lichaka khunyola eshida. Amasayo kanje kali mbu tu abandu, omundu musatsa nonyola omundu mukhasi uli empowered, tema round the clock wesi obekho nende, you empower yourself. Shili obubi omundu mukhasi khunyola amang'ondo amanji khuyomba ta, lakini nobubi okhwikhala asi mbu ati orerungwe nende omundu mukhasi. I think that would be the point. But at the same time, onyolanga ebise bindi, a woman is more empowered than a man. Anyola amang'ondo amanji khuyomba iwe. Eshindu shiokhoyera okhumanya ndi omukhasi wo ali empowered, but you remain to be the man. Ne ukhoyera okhola responsibility. Ne advice khubandu bakhasi balikho nende empowered, mbu lwitsa munzu, yeah, for example, kaba ati mwamenya munzu rental, ne uli namang'ondo amanji khumusatsa, sholalipa landlord ta, yesia amang'ondo omusatsa uwo atsie alipe landlord. Kaloleshe bati niwe ori shina? Shichira Inyumba ile Yesu alikuwina. Awene awo ishida ili. Eyo ni inferiority complex. Ishida ili awene awo. Okay. Honorable Prisca, shichira kaba bati, of course, inzu icontrolungwa from a point of a man. That's true. Yeah. Kata kaba bati Nyasaye akhwera amang'ondo amanji, shikakhola uyo omusatsa ta. The man remains to be a man. Kho injira indayi and the wisdom ikhuli nayo ni kata kaba ne mwene amang'ondo kano, lakini kekhole kabe mumakhono komusatsa wo. Shichira niye final wo. And then ndatokhola example ya landlord. Landlord alamanya mune ulipa inzu tawe, kenyekha amanye mune omusatsa ukhola shina. Although obulamba buli mune yotsire okhaba amang'ondo ne unyolire, lakini responsibilities tsikhoyera okholwa nende omundu musatsa. Lekha omundu musatsa atsie khusukuli kama parent, lekha omundu musatsa alipe school fees. But obulamba buli amang'ondo akarule khuywe china. Khuywe. You get the point? Shiri okhumbola bati shatsia khulipa nabola, you know, atsobola, in fact, embolerenje nende mama asubuhi. Yeah, we normally have a chat. Nembira, omanyira amang'ondo kali munzu muno, kenyakha kabe akefu, not akanje. So in fact, nerula iyo khukasi yanje namang'ondo, kenyakha esie mama kosi shichira shikali akanje ta. Nakefu. You get that point? Kho kabakola kho a point ya nakefu, then it means kakhaba muli mama munyolere shikali akeke tawe. Nakefu. Hapana, si ya mama, ni si ya mama, ni si ya baba, ni si ya. So ipo ipo na Baba likali niyo murwe, niye source, niye founder. Mama, mama Prisca, inakhonya omundu alwanyile. Shichira omundu kama mama ali empowered. Do you know ni possible? Wedding khwabirwa bati we are no longer two, we are Why? Yeah. Na khula point iyo, abewabo bamala khumwibala. Lakini nacha khunyola amang'ondo amanji, for example, abo babolanga, omwana wefu nulisinje omusatsa. You get that point? Yeah. Lano iba i problem wanga yabo, kaba bati omukhana wefu unyola amang'ondo amanji, kenyekha amang'ondo yako ketse wefu. Niyamala okhutekha already. You get that point? Nonyola lano litala elo liakhanyola ishida. Lakini pastor, noleka mukhana wabene, ori nende education of education, ngo omurure babwe, orerewa shida? You see, eshiri nakhulanga amapenzi ni controversial and very blind. Yeah. Nonyola bati wenda oteshie omukhana uli very educated khuyomba iwe. Definitely alaba empowered financially. Nomba in so many areas of life, unanyola nali imberi wuwo. Yeah. Kho kenyekha bati wikasi omanye bati isinateshia omundu uli learned. Ne likhuwa obulamba buli mbu wateshia omundu uli learned, lakini shilikhola omundu uyo okhuba omundu musatsa ta. Iposition yomundu musatsa Nyasaye aordaina, Nyasaye mwene waordaina mbu omundu nalaba omundu musatsa munzu imu. Khuli nende responsibilities tsiakhwere okhukhola kata nouma mang'ondo. Lakini khulona nibira mundu wesikhaye, mubira maloma nende passion kabisa. Nibira bosi sacha bari, oyo konyakho orikho nende makesi malayi, konyakho khosi orikho outgoing, mwarao second wife. Lano second wife yetsa in a blind situation, abandu bakurushikho hata. Honestly, khumanyanga omundu musatsa, ndenyere mbole khu TV. Khumanyanga omundu musatsa yakhanyola mang'ondo. Omundu musatsa yacha khubakho na mang'ondo mumufuko. Omanye uno lano ni omundu musatsa. Cheka onyala khuba nende 5 million on your account. Ni still oli nende omukhasi mulala. You get it? Nomukhasi uyo niye omukhasi wuwo yenyene, then you are genuine. Lakini onyolanga nimuteshia niye mwali nende 200,000. Mwakhola 1 million or 2 million. Hana bili class yao. Ndateshia shikapu shina shino? Shikapu shino ni shina munzu? You get? Lano chakula ebindu bili bya maana. Not because na bandu bana bali wanyita, because omufuko kukwo kwacha khuba afadhali. Shichira, I can tell you, namang'ondo yako kali wa mufuko, still mundu olanga shikapu shilia, nolitsia at the end of the day. Kho, embara bati mundu wefu, issue ya polygamy ili sana Muluyia. Kabisa. Kho, embara ndenyere bati address likhuwa elo, bati wasima yanu. Kenya bati muma mang'ondo, muli inzu ndala. Mukhabana mang'ondo, mulitsanga abana balala bali, khubalole the same couple in two different seasons. Munyala khuba muli muma mang'ondo lakini mwateshania. Olung'ondo lwakhetsa shilwalera ishida ikho, ngobuchira olumillion lubili lwakhetsa nomba tsitaru, akhato kakhakhaba yao lano. Mbara khula khuchake khuna balama khu itopic. Yes. Yesende nichakhola, ne harano. The animal in a man, you know. Yeah. Obulamba bulabweneho mukhana wefu Prisca kasi topic iyo shichira tsinzu tsinyingi tsinyolera ishida shichira olung'ondo lutukhatsa lwakhabana khu account. Most of the problems you are seeing mu tsifamily tsinyanga tsino ni shichira mbu omundu musatsa, imagine, it's a good problem, bonyola amang'ondo, na mang'ondo kale kaba ishida mwe. Kakontrola bulamu bweng'we. Omulala omuheere esipindi nokhulipa mama, nabari esipindi Akamadala, kulala mara okhulipa mama naba nakhola emirimo kienyumba. Hano nikale maswali keng'we. Liswali la kwanza lirula khu Wepukhulu, Wepukhulu khurula Bungoma. Ali khureba ari, Pastor Upenda is clearly using the term "appreciate your wife", not "pay your wife". The truth is that you cannot pay your wife. You will appreciate. And you see, when you, no appreciate omukhasi wo, olamukholera eshindu eshilayi okhuyomba omushahara. Shonyala khulipa omukhasi wo ta. Shonyala khulipa omusatsa wo ta. Unamu appreciate. Omu appreciate anga khuba omusatsa wo munzu. But that appreciation is payment. If you're giving me money because I've done something. Omukhana wefu Prisca, khuli nende tofauti ya payment and appreciation. Niwe appreciate, olamba eshindu shikhongo khuyomba omushahara. You get? It depends. Nalamba khali kachifuka wene sikhongo. Nazinda kama boni. Omusiani wekwe Wepukhulu, orio muno, lakini ndenyere bati ekhukhonye mbu, shonyala, for example, onyala khulipa abebusi bobo ta, for example. Aundi lwakhasoma, wakhola aundi amang'ondo kidogo bali omundu akalia, shikali okhubalipa ta. Oba appreciatanga. Paka kata kaba wakula omutoka, babira mbe mukula omutoka kuno khumulipa ta. You get the point? Same applies to your wife. Omukhasi wewe onyala khumulipa kata kaba ne tsimilioni ekhutsia omwesi njia, onyala khulola khuli nomushahara kukwo ta. Nalwo nditsire okhuappreciata okhuba olinda abana banje bulayi, khulira khuteshania, wakhansifira, endutse bati nyanga ino khulakona munzu muno tawe, khwira Hilton Hotel okhuappreciata. Amaparo ori appreciation ehairweho mumushahara, ama wa appreciation onaja appreciate musiku no musiku icho wole abona kimekauka. Lakini obola kuti mushahara omanyire end month omberesia. Eh, unapewa tu kitu. Leo leo mwezi matwa wala na hiyo wakati appreciation ilikuwa. Eh. Lakini mshahara kubeho. Kubeho. Imelda khurula Busia, even the Bible describes a woman as a helper, not a worker. A helper is appreciated while a worker is paid. I think you, you are who? Imelda. Imelda, I wish I know ile soda unakunywanga. Lakini ukweli ni huo ya kwamba nolipa omukhasi uno ofwana shinga nawe omwandike emilimo munzu. And you know, omundu waandika emirimo onyala okhumuhire and fire, but uno nomundu uli naye daily, forever, until death. Kho embara okhula abundu wamang'ondo khwesia omundu weshikhaye nomba weshikhaye khwesia omundu weshisatsa, omwesinjia in a way that enjamire ikasi yokholanga, orio muno ikasi iyo. Pana kano kamang'ondo khwakhola emirimo munzu muno, otemanga okhurera olwakho lukhongo sana, chira nyanga ya amang'ondo akalikosa, alitira mushikuna abola bati omala omushahara kwanje kulena? You get it? Lakini kama ni appreciation, amang'ondo kakhaumawo, onyala khuelewa kweli kaumawo, kata kabe khola ikasi indinyu, lakini amang'ondo, omusatsa wanje ikasi yawere, nobulamba buli bati khuba khwikasi yomusatsa wanje shikhuli okhumwisho khukhola ikasi. You can imagine bati omusatsa yakhawa ikasi yiye, lano munzu imo tsingubo sifuywa ta, abandu shibalia tawe, shichira ikasi yawere lano shikhulipungwa ta. You get the logic? Lakini kama bati ni appreciation, omukhasi uno alalola point yokhwela toto omusatsa uno ya appreciatanga nali neshindu. Lero inyanga lero aumire, ne ndielewe toto ni retrenchment, ni COVID yetsere, ni auma. Lekha nziririre khukhola lishinyolekhana ya appreciate. That is my point. Ese mama ndakhira okhureba. Imelda abola ari mama, wife is a helper. Nikali mbu kweli wife is a helper, milimo kyo nokhukhonyera. Ebyo kisema majukumu kano kosi, niko mundu weshisatsa, siniko? Amajukumu kano kosi kwekatsa fwesi pera. Bandu babiri bano. Kali komundu mulala ta. Ichira uno sharula atsire khukhabira lwanyiri. Nawe shotonyere munzu shughulika nabana. Abana bano nabenyu. Bali bo musatsa ta, khandi ni ababo ta. Ichira ushwarula khaye nabandu balala. Onyala khwikasia abana omwene ta. Munyola nalala abandu babiri muchaka khunyola shindu. Abana baliye. Ebindu bino biosi pe nebyenyu. Khandi kalondokhana shinga mwitsa khwikhala. Mwitsa okhwikhala khumesa khulia, mubolanire mbu, ndakhanyolakho eshindu fulani, nditsa okhuwesiakho eshindu kidogo, ofwane ninashio eno. Ne noli omukhasi omulayi nomanyire eshindu shiwebungwa shino, sholi tsa omukhasi wokhuchenda khunyala wolola ne tsichips, amandasi, sambusa, fwana shina, mana yosi olitsanga, shokumbukanga buli jioni, yakhola buli khukhola shina, mukamba kulia liwiki liakhawa, papa unaye nachera nabola, akhashara khanje khapungushire, khwanyola abandu. Shiwabikha obwongo bwakhubirakho endikha khandi ofisa khabundu kabisa. Mama ni banki ikhongo kabisa munzu no shokhumanya. Onyala khuba kata nende million munzu lakini papa anyala khumanyakho ta. Tsilimo, ichira tsio muwesinje tsiliya. Alakulakho akhandu kidogo, 50 abikha abundu. Lano shule shakhoma kabisa. Osi ukhwesa khabeti khokho noleranga sa nobola mbu shindu bakhola shindu babesinje njie chenda khuchachira. Sawa. Obore baburire. Helper. Yaani kalebe swali lindi. What happens when the man found himself in a situation in which he can no longer sustain the wife's payroll? Wewe ni Anita. Yeah. Uli muna Anita, bara byangu ndo nobwanje. Nonyola bati mwakhola abundu mbu lano obunyali bubwo shibunyala okhusustaina i-appreciation yo mukhasi, bushiri appreciation chila, honestly, that's the way. Ne lano omukhasi oyo wamu-appreciatanga before. Lakini lano yakhola abundu kweli ikasi nindinyu, biashara yali asi, nomba retrenchment yakhola, COVID njeyo, lano shonyala okhumu-appreciate shinga lwo wamu-appreciatanga ta. I think it's a turn ya omukhasi uno khumanya toto ebise ebindi amang'ondo kalitsi munzu muno, khwatsitsakho out. Yeah. Mulundu uno yakhulipirakho itour, khutsia itour. Lano omushahara kwakhetsa asi. Yeah. No mwadjasta. Nombi mwene kana nashira okhubira, nomanya obulamu bwakhaba obutinyu. Mama abole mbu abana lano bakhetsa, amaisha kakhaba matinyu kidogo. Ne mutituya emipango chienyu, nombi lano kakhaba ndakhwesinjia, for example, appreciation ya 10,000, nochama bukulanga 5,000, shichira lano kalokhanga bati obulamu bwakhaba shina? Obutinyu. Nikenyekhana bati yakhola abundu wene, shichira khunyolanga khwakhola bwene yao, omukhana wefu Prisca. Na abandu bakhasi balila bati, oh, nomba ungati nje 5,000 iranga wa so and so. Yeah, nonyola misunderstandings tsiakhetsa, lakini kaba bati omukhasi uno anyala khuba understanding, and this is my prayer, bati omundu mukhasi abe understanding, shichira seasons tsimala tsichenda. Onyola season yifula, amang'ondo ketsanga amanji. Ino season nayo yakhachenja, eshialo shiakhoma. Tsiosi tsiene ne seasons tsikhoyere khu-embrace. Lakini kama mbati khulola mbati iseason ino ili indinyu, lano omusatsa uno yakhatinya, yakhakwa fitinyu, lano achaka khuba the attitude, onyola inzu yakhinjira mushida. Yeah. Orio. Orio uno muloli muhere wesipindi ni Akamadala. Khuli khulomalomera khuchiririsia likhula liefwe mu limenya liefwe lia buli khabuli buli khukhulipa mama ama uria yakhabe lara, yakhabe uli khukhonyera milimo mu limenya liefwe elia buli khabuli buli. Ni khuramalirisia, tucha khukhola khabi ndonyere khuramalirisia. Yeah. Manyire mbwe ndoa ama marriage, ama khukekana, ne sindu sili sacred. Yeah. Khwikwanisibwe khwichie nende amalako akosirisia elikhula lielimenya liefwe mu ndoa. Malako kanisibwe kabeho, nimumenya kali amalako kakhunalonda, kali amalako kakhunalonda. Rules. Honestly, kama remove my shoes, yes, number one. Khuli nende principles sindi suma, i-background, mukhana wefu Prisca. For example, bati wula munzu mpaka lano abana bamanye wakhola, kenyekha obe the freedom. Orio. Mwitala. Lakini litala lililungwa nende principles. Honestly, litala liomundu yenjiramo tsa ebise biosi biosi. Ne, for example, kama munzu fwe, me and my wife, wamwa bati omundu yesi yesi werwanyi yetsa okhumenya munzu mwefu, mpaka khuba nende a discussion. Yetsanga khumenya mu lono shina? Shichira yetsa okhumenya mu shina? Aundi yetsa okhukhaba ikasi, nomba nomundu witsire tsa okhukhaba amakhuwa khufwe. Kho omundu shiyetsa tsa khumenya munzu mwefwe bila fwe khuba the discussion ta. Chenorera mufyala wuwo nomba kukhu wa kukhuwo okhwitsa okhumenya munzu, obetsa wakharera another burden. Kho kenyekha mube nende discussion, aletsa khulwona olulena. Ne shichira yetse ni shina? Aundi yetsere okhulindirira ikasi yiye ichache, nomba anyole eshida yetse akhamenye kidogo. We can be accommodative. Lakini khulwona oluleno, kho inzu iranungwa on a foundation of principles. Onyala tsa khuba kama omundu musatsa mpaka obe nende your own principles with or without money. Okay. Onyala khuba nende ouma amang'ondo lakini oli nende principles tsitsio. Kama awefu, mwitala liefu khwali tsinjini abandu bali banala khuburanga mulwanyi. Yeah. Iwe wenya okhukhalaka okhurula yino, obura mulwanyi notsia. Ni principle, aro papa narera principle ni bati auma omundu ulakhalakanga ngo tawe. Yeah. Yes. Niba ni principle yelitala. So amatala tofauti kali tsa principles yao. You cannot do this, you have to do this, according to how you sat and, lakini the principles no kenyekha tsibe friendly for both of us. Ne lukhutesha niye, kenyekha bati khulakopakho amang'ondo mubanki ta. Ni principle ibuyere. Chile khwenya amakofi, nomba khulatsia khukopia kopia olung'ondo lwefu ta. Ni principle yu mukasia sa mubwene nibola bati khwakhekhala sa khubola bati isiri yango wefu ano ilarula erwanyi ta. Niba ni principle yenyu, ne liloko lienyu liango, you get it? Nobola bati lano kuno omwima kwefu kwanga ano, but likhuwa likhubolere mwitala muno lilarulakho erwanyi tawe. Yeah. Pole khurumishia lilo, mbore, ndakharumishia likhuwa mbu nomwima kwango, nilio. Kho, khubola bati, litala libetsa nomwima kwalo. Ne omwima yuko, omundu omukhasi witsa okhutekha mwangano, paka yaadjust khumwima yuko. Lonyolanga bati omundu ateshere miesi chitaru, ne uno chali nende foot and mouth disease. Yekhala ano nakula likhuwa nayo, you get. Na undi omwima kwango yawo shikuli kurio ta. So, principles netsindayi, lakini principles kenyekha tsibe friendly. Tsibe abiding, tsibe tsinyala khukasia, tsilanyala khusasia tawe. Nende tsiprinciples tsindi tsisasinjia, honestly. Lakini tsiprinciples mpaka tsibeho kho litala libe nende order. Orio. Yeah. Machupa kona kari. Khuliwo nende amalako ngolola mumanya. Malako kaliwo komutsinzu. Amalako kaliwo konyala khulola kwetu nililako lilayi khukasia amalako mele khulalonda abwenayo. Nomba oundi alarula sa irio, lano olamuyinia efularo tawe. Shomuyinie likoti nomba shomuchemusirie amatsi ta, nafimbe sa mana nafimbe shinabole ta. Kata eshiokhulia shinalie ta. Ebindu bindi kata biolenga nabola sasa lino lano khe nefire. Kenyekha mwikhale hasi nimwenga kweli to likhuwa lilayi, lilako tsa liali lisinjile lia mana bolia katongane. Mwitsa okhupanga lino likhuwa lili fulani, khwitsa okhukhola lino nende lino. Lakini khandi mwenge lino, khuchaka lino, litsa okhukhusia nomba litsa okhukhusalasa. Nilingana litala, lano abandu balabola mulala nyakhatana khafulani, nakho bosi belutse mbu nyochaka ebindu fulani. Bakhabola mbu mundu shakhatsiawo. Bwang'anifwa mbu omundu shakhola, lano nolekha tsa olwanyi lulwo abandu bakhuremo khurula nende igate. Kenyalekha kario ta. Olakha amalako olabola, "Alwanyi wanje nano nilitala lianje." Na noli papa nomba mama, sholachacha tsa obuyoka, "Benywe lano lolwinjire." Abana bosi bakhekhuna. Lwinjira, papa yenjire, abana bakhekhuna lano batsia khwikhala khushikumi sha mama, papa yakhola nokhutsia khukona. Lano mbola abana khutekhe mapema, khulie mapema, papa naye khuchaka khusola. Lano zaidi ya, oulira zaidi ya kero kingire, kingire. Basi, papa ngoyo tsanga nokufwana mbere mulitsanga mule bwangu bwangu, yo mule basamba tano mule bwangu bwangu munywa amatsi lano, mule anachaka khusola khwikura, achaka khusola khwikura. Mama naye ngola arula iriya nobuyoka, bindu bitamasibwa, bakhupa efindu, kakholi ngokho kabisa ta. Amalako namalayi mwitala komwalikirisanie nomulina obulayi. Orio. Nikhumaririsia, ndakhira khureba khumakhuwa kolulori, mudala liene lino balarana nemilimo, ama khubole khuri ibiashara ye ifamilia. Yeah. Nolola mbu, nola sikhoreba ata mwana wesikhana ama wesisiani, lakhonyere. Lakini nolola ori lara uno, nga ama mama uno, nga bana bakhonyera, ama nga bandu benyumba bakhonyera milimo, sibalikho sindu siosi siosi. Lakini milimo kiene eko narera mundu welwanyi, namulipa. Honestly, abwene khuli nende kitendawili. Shichira kaba bati nemilimo chirera amang'ondo. Yeah, ibiashara ya familia, no, ni biashara yokufungula ama khukusinjie ebindu ne amang'ondo ketsanga. Regardless, kaba ni company nomba ni kasi irera amang'ondo. Honestly, nisie ekhola mwiduka ilo nomba mubiashara imo, omushahara kwanje kukhoyera khurula ino. Kata kaba bati endi omwana wuwo, omukhasi wuwo, nomba lano wikhola lumala. Lakini iprinciple inyala khurana icompany ino khwetsirire. Khulutsi tsikampuni tsikhongo tsikwa. Kampuni nga Tuskys ibetsa yabere ya family business. Nakumatt the same. Lakini khulutsi tsisaba shichira aundi mundu uno yetsanga nabola, but now, loli mwiwa wefwe shikhoyere khukhulipa omwesi kuno ta. Yeah. Nonyola nirera ishida. Lakini kama bati ni family business, kenya bati buli omundu ukhola mucompany ili, mpaka anyole omushahara. Nishonyola omushahara khulondokhana mbu ati ndora omwana, nomba omwana wakhotsa, nomba onyola omushahara khulondokhana ni ikasi yokholanga nende qualification yiyo, khurana icompany yino. Kaba bati oli nende qualification nende competence ili high, noesibwa omushahara khulondokhana nende uwezo bubwo. Kaba bati ikasi yiyo nokhuchunga store, oesibwa omushahara kwa storekeeper, khoyera oyo. Regardless mbu oyo oli omwana wa senje, nomba wakhotsa, nomba wamama ta. Kenyakha bati, shichira kwenya khwichingula ikampuni yino. Nuwo olalia, lakini ikampuni nayo mpaka isilire. Yes. Mama, machuko kona kali, milimo kiekholekha, uchire okhola milimo kama mama wenyumba. Sherura munzu esie lano shia Samule. Samule ni kasi yefu. Wesi olabakho nende akonyala khubola mbu lano lino kenya khubukule ifumbi shino khurara. Khubukule fino khupangane nyumba, lakini Osamule wenye khulipwa. Olalipwa khulondokhana ninga olakhola ikasi. Olenga nabe abandu befu bano nga abasee. Bandikana abene khubene. Olahingana bachingulana. Omundu abukule omwana wuwe, arere mukampuni muli abukule omwana mufyalanye, yani ni family ndala. Lakini shayenganga lano omwana achishe mwezi ta. Mwana yenya afwale, naongeresa ingubo ndala mukari muli. Yenya afwale, nali nisimu anakula credit. Lakini lano obuchesi bwokhumanya mbu ekholanga ikasi yefu. Ekhole nende tsingufu nende bidii, khupande ikasi nibo ikhomo. Orio. Akhutire eswali ya mwisho, nokhuramalirisia. Uno ni Mr. Wandera. Mr. Wandera khula Kakamega, ali khureba ari, ali khubola ari, paying housewife might have a negative effect on the economy, development of a girl child. Many will opt for early marriages as they will be able to earn payments from their husband. I think that's a mentality that we should challenge. Ichira mbu kaba watsitsa okhutekha mbu kholipwa omushahara kama omukhasi wango yao, then shichira notsia okhutekha ni reason imbi sana. Shichira okhukhwesia omushahara, and this is why ndenyere mbati mbole mbu shikhoyere okhulangwa omushahara ta. Ikhoyere ilangwa mbu appreciation. No appreciate omundu ominanga bati akholere ikasi indayi. Yeah? Well done. For example, natsia abundu ne mukhana wefu Prisca. Nengamba, I was innocently preaching. Ndakhamala okhukamba nomundu nabola, "Olo omutoka kulia, bukula." Shiani ipata, lakini you can imagine, ochachire tsa okhukamba nomundu abola, "Bukula omutoka iko tsinako." You get it? Kho, idini ili mbu no appreciate omundu, omu appreciate anga khushindu shilayi shiakholire. No appreciation itsitsanga beyond salary. Yeah? Lakini kaba bati omundu anyala khurula ewabo, bati atsie ateshe, shichira alutsira litala lina mang'ondo, nende hamu, enza khulipungwa omushahara. Then you can be sure. Ama malako kabisibwe. Yes. A housewife alipwe. Alipwe omushahara. Okaba bati nelilako lilabisibwa nende ibunge yefu, khulenya okhukhasiasia ababunge befu mana khubabire bati bashire okhususia lilako elo. Baenge two-way traffic. Chila ano omundu mukhasi aletsanga ango na pressure ikhongo sana bati sise ndi mukhasi wange ano, nenya okhola shina, kenyekhe nipwe. First of all, khuli nende shindu shilangwa dowry. Shikhulipanga dowry mbu khulanga omukhasi ulia ta. Khulipanga dowry okhucelebrate omukhasi uyo nende okhucelebrate abebusi bebe. Thank you for raising her and giving her to us. No khuhana idawari khulondokhana nende obunyali bukhuli nabo. Yeah? Although banyala khuseta standard yabo, lakini ifwe khu appreciate anga shikhuli. Although inyala khuba bati olipe idawari, omulimo kubulia kuli mbu ni, ama ne tsing'ombe fulani. Lakini honestly, noenga nende ayo, nonga bati iho sholipa idawari tawe, wa appreciate anga abebusi bali khukasi indayi bakhola khumukhana. Kho, kaba bati lilako elo linyala khubura, chila I'm sure it's going to be tabled in the parliament. Kaba bati linyala khubura, amatala kalachaka khunyola ishida shichira omundu alarula walachanga so, nololakho litala tukhulu afadhali, nabakhana bapanga iline. Batsianga shichira omushahara omunji kulatsangakho, nikhulaba nende a bad reason why we should get married. Shichira kaba bati onyala khutsia khutekha shichira wenya onyola omushahara ngalia, you can imagine. Kuelewa. Maparoli bibisibwa ama okhulipa bana besikhana. Inabakhonyera okhukhula, ama naba bweyango bwa bandu besisacha khubukula advantage khu bana besikhana, haro bakhola sa khula siosi siosi, khulipanga, bakhurimula. Khuliwo nabo abana betsa khubukula advantage, okhubola mbu lano shinditsa okhubukula, lano otsa khumenya ya. Witsa okhukhola buli shindu munzu mulia, kila lano obole wenya okhulipwa. Afadhali khola ikasi yo, kaba omanyire bali otsa okhutekha kila olipwe. Khola ikasi yo, obe nomulembe, mana inga maisha kako ketsa okhufwana kali imberi. Oyo mbu khutsia khwinjira abundu otsa okhulipwa, otsa okhunyola itabu baadaye. Na baliwo nabo betsa okhulola bati, lano omulikaba nditsa okhumulipa. Kata kakhuba muno okhubukula idawa lio oyirire abundu. Omwana mukhana shitse, amakoso kakosa mutsinzu ta. Yetsa okhukosa busa likhuwa kidogo. Witsa okhumubola kosi kali khushialo, shindayira wenyu tsing'ombe. Shindakhukwera. Mara fwana shindakhunzi. Yeah. Tsing'ombe tsindayira wenyu. Lano uka khwayirire tsing'ombe, shichira okhunyasia, khundesa nomba wayirenge tsing'ombe mbu okholanga likhuwa mbu orio muno okhulaba ebusi banje nomba nende esimu. Orio muno. Sawasawa oli makhuwa kamalilisia. Makhuwa kolipa abandu besikhaya, ma housewives. Makhuwa kamalilisia. Ndikombere malire okhubola mbu omundu shikhaya ali nende inafasi ikhongo sana yokhuchingula omundu weshisatsa. Ne omundu weshikhaye ukalusibwa asi, nomba a humiliated wife ni disgrace kwa husband, neshirima omundu weshisatsa. Omukhasi uwo nasinyishe norula munzu, nomukhasi uwo nasinyishe, you can be sure wotsitsanga eshirima shilio. Lakini norule munzu omukhasi uwo nasangalire, by experience, ulanga otsitsanga nonyola emiliango chimala okhwikukha. Kho omukhasi akhoyere okhulindwa ango, akhoyere okhwappreciatwa, akhoyere okhumanyisibwa obuyanzi, akhoyere okhumanyisibwa mbu ati akhoyere ango. Just the same way shingana nomundu musatsa naye akhoyere okhwappreciatwa khukasi ye indayi, nende khumani keke kokhuchingula ifamily, nende okhuchimenya halala. Kho khwikhale munjira yokhwappreciatana. Mbu okhoyere okhuappreciate, okhoyere okhumuappreciate, khulole mbu ati shichira khube alala ni shichira endi nende obukhala bwenyola khuye, nali nende obukhala bwanyola khusi. Orio. Yeah. Orio. Makhuwa koko kamalilisia. Khula okhulondokhana bwene obo, shichira nga mwamenya alala muli abandu babiri muli eshindu shilala. Nga lano okhupira owashio oyo muno, nga lawonjere munzu, naye ashila achera shilala awonjere elwanyi, lano khali nga lomufwana munzu muli abene. Likhuwa lireranga itabu ni kaba omukhasi asamulanga, omusatsa yasamulanga. Uwo otsitsa wikhala nende abandu bali. Bakhuretsamo amakhuwa khukhubola bati, "Mbu iwe lano osamula, uno omushara omunji, omusatsa uwo yekhale munzu." Khaba tsinjira tsindi. Ne lano omusatsa ne latong'anga ali, mukhasi uwo nimusamulanga, yetsa okhukhudarama. Ninywe abene, okhwikhala alala mumanye mbu akili yenyu, mwitsa okhura amaparo kenyu alala mumanye mwitsa okhukhola biki. Wembakhana buli mundu ali watsile alonda awulira kano, uyu atong'ere yawulira yaka, nende okhwinjisiamo kaka, nokhwinjisiamo ifamily ya mubulamu bwenyu. Ninywe kenyekha musinjire abene mumanye mbu ifamily khwitsa okhura kando, nomba khwitsa okhumenya khuli na mubulamu bwefu. Orio muno mulori muherwa, mari kakhuberesia, esipindi ni Akamadala, khwalomalomeranga housewives okhulipwa, ama uria ono okhola milimo, housewives, amakhuwa mangi, okhulipwa. Mwahura amakhuwa kabo olwa rero luno, okhusirisia khulipa okhwa housewives, ama bali abamama, ama balala, ama banginefu, abandu bakhola milimo kienyumba. Esipindi ni Akamadala, eing'ang'arira ni Western Nyota TV. Nimala nimbola mbwe, orio khulwa bulori bwao, khumera nesie Prisca Achuki, nilonda yori na Pius Tangausi. Mala nimbola mbu Western Nyota TV, ebindu bichenjanga ano niyo. Mwene dala sangala, khubakeni basangale. Mwene dala sangala, khubakeni. Omulori oweng'ang'ara eya Western Nyota TV, khumera nesie Prisca Achuki, onyala wandayori na Pius Tangausi. Ndi nobusangafu bungi okhurera esipindi siao esilangwa mbwe Akamadala. Akamadala nesipindi singara emima, emilukha, nende emisiro ekiabaluya. Mwana orebangakho sani. Mani mama yeno. Munyolerekho busara mumwerekho. Nosumukhanga omuchuli mudala, paka weye elwanyi, ohakikishe mbu olwanyi luri olulafu, obuchafu bwosi bubwere mulwanyi. Arero mumukhana, nawe orule omo, ochia okona musibinzi. Munyumba omukhasi mukhulundu. Arula achia okona musibinzi. Omukhasi mwene inyumba niyo ochia. Isimba, awelanga bari isimba. Khusilanga khuri isimba. Omusaani nasumukha nochikuta meno nende emiswaki mikhare kiria. Ari ambi nende khugeti. Narera bakhana siro nenya obuobia. Arera sa khugeti naringala kusa mwana ng'ina bariena. Namala abisia. Nomanya mbu khare khubasapotanga bindu kama ebio. Ching'ombe chiboywa mukari muno, chinyala chiaya, chiakona mudala. Mburu no ludala, barere katikati we ridala, aching'ombe chiba nichiri. Esipindi sino sinaringaranga mbu nemima sina, nemilukha sina, nemisiro sina kia Baluya balondanga, khuringara bino ochaka eribula, ama okhwibulwa paka khufwa. Obulamu bwo Muluya bwosi. Siruringale Jumatatu, milimo kidaru, nende milimo kirano. Ochaka saa 2 mpaka